Ècouradjî, encourager. Il ècouradje ès'n-èquipe. Il encourage son équipe. Ècrachî, engraisser. Èl cinsî ècrache ès' pourcha. Le fermier engraisse son cochon. Acrotchî, accrocher. Il acrotche in drapia à l'uch. Il accroche un drapeau dehors. Èdômer, entamer. Il èdôme ène pârtîye. Il entame une partie. Adviner, deviner. Il advine èl cén qui s'ra preumî. Il devine celui qui sera premier. Advinète, devinette. L'advinète èst-aujîye. La devinette est facile. Adjambléye, enjambée. Dji passe en deûs-adjambléyes. Je passe en deux enjambées. Âdje, âge. Èl coumére èn' fét nén s'n-âdje. La femme ne fait pas son âge. Adjincî, agencer. Ène môjo bén adjincîye. Une maison bien agencée. Adjuster, viser. I vos faut bén adjuster. Il vous faut bien viser.